Ecche aro ecchong toma sidu. Ecche ecchong olode ekkan bekkunor, amar bek Changmagunor ei bol magoni. Sette ecchong mui. Bol magonigan olode edokke. Ei amar bei, Changma bei, je Karbi Anglong Autonomous District Council je Assam-o sidu je age, amar je Chakma, je Buddhist, Chakma Buddho dhormo maniye, je tara hiyongano udije guri je hiyongan tara sidu baneyonde 40 bojoro akkedi. Te tumi mone hole sei pariba hiyongan. Te sei Dhamma Hall-o renovation guribatte ei bol bek amar jidu jidu Chakma beibun agon, sittun bol sadonde hiyongan banebatte. Amar senotte bekkunor bol dena usit, haron amar je hono ham gottong sat, amar begottun akkene dhormogan akke lage. Dhormogan jodi ei poripunno, mane dhormogan jodi potpotte guri thaide oi, amar sittun para ei degebar noi. Dhormogan jodi thele malen, te sottun bek kiju eje. Senotte amar ibet hamakkai bol dena usit age. Je jedok pare, 1 tenga ho, 2 tenga ho, 10 tenga ho, 20 tenga ho, 50 tenga ho, jedok pare ai. Te ei awareness campaign-an, ei Janagan TV je awareness campaign-o dokke guri te gorer. Te ei onek social media-t post gocche, share gocche. Te tarare ami bol di. Ei, haron iben amar Changma somajjor, ei, ami sasi no gorile honna sedo, hono jon hono sei no tebak. Senotte amar uje jana usit age. Te account number bo iyot dim. Ei, sidu Guwahati Chakma Student Union-or General Secretary Torbis Chakma, ta account-ot, GPay number bot tumi ja jedukkun pare, ja jedukkun adot udon, mane ami do 10 tenga, 5 tenga ho ba 100 tenga ho, kari bare din nigille malen, sigun hakkene jandoi. Senotte amar, ini do amar bol dena usit age, senotte biline mui iyen bekkunore hojoli gorim. Je jedukkun pare ami ejo, ejo hiyongan sen ekkana dol guri, mane dol guri boji paron para ama beibununne, dhormogan aro prochar guri paron para, sen ami guri bol di. Te video bo iddur. Ei video bo loi mui toma sidu ecchonge. Te obo bekkunore arek palla patturu turu.